Dangu riki mata ba eti nda, ba ta patoama mangarang yau, rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Ba nde ta dihana pulu Miri, mala nda ta mbayang. Dou Miri Ala Ama ma maningu la awang majangga. Nahu Miri mbuhang manya ka la patingirung na pulu pia kali panaumu. Ku puanda panau kida nji pun jala, dou kundang ama Miri. Ima peku pelaku ya. Patingirung ya na pulu pia kali panaumu. Putu uru lunda lima ruka ma dang nga matua. La tamuna Miri ma i Miri Yehu Karitu. Amin. Angu mbuhanggu la tamuna Miri Yehu Karitu, na pulung na padiha nda la rehi na yana na walang la buku Wasiat. Na pingina Handaraku Pinu Tana. Hurat Yohani na kaudu 8 la mata 12 pala mata 20, hi wana: Ka hili paninanya ka i Yehu la tau dangu: Nyungga ya ka na hambila pinu tana, wana. Na tau makikung ka nyungga ndia li anda la kapatang, taka na mangunya na hambila luri, wana. La mata 12. Angu mbuhang la tamuna Miri Karitu. Na pinu tana ma pahandaraku ya, ya duya na mata lodu dangu na wulang, handaraku papadikana Miri Ala. Taka Miri Karitu na pani ya na wikina ba hambila pinu tana. Nyuna ya ya na handaraku na mambila. Ndia hama na na mata lodu dangu na wulang padikana. La hurat Yohani na kaudu 1 la mata 4 na pani ya: La wikina nyuna ba ya ya na luri. Dangu na luri ba wana ya duyaka na mapahandaraku ya na tau pinu tana. Parihingu maika i Karitu ba ya ya na handaraku na i alawiki, la mata 9. Angu mbuhang la tamuna Miri Karitu. Na papuinguna na handaraku dangu na luri, la hurat Yohani la mata 4, na kapakawandia la hurat Yohani la kaudu 8 la mata 12. La daluna i Karitu na tau pinu tana na ngalanya na hambila handaraku luri. Ya batul na paikunguna la Miri Karitu ba iri hambila pinu tana ya. Ya duyaka ba nyuna ya na mangunya na kuaha papayamanya lun malundung na tau pinu tana. I Miri Yehu Karitu na luanda lima na putu uru ya na tau pinu tana. La panjara tundung ahu kikung lai nyuna, la kapata ura wilana na ngalangu pahandara. Ta ngalangu patalu ya, ya kaninda la luri karia nyuna. Hama tuna ba na talu ya na meti li ya ba na hadangu beli welingu la meti. Nimbiuna na tau na maparahaya lai nyuna, na ngalangu paliambaru na lualangu mau meti, kanadu na kuaha mau meti ba pakaku yaka la daluna i Miri Yehu Karitu. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. La mareni kanjupundanya na ndaungu 2024, ba dahau danaka na pambada hunggurang nda na makapata na nyuna ndia ngala a na ka na padirang padiranda dangu Miri Yehu Karitu. La hurat Roma la kaudu 8 la mata 35 na wana: Ndia ningu a mangalang papadiranda welingu lai Karitu. Kanduk aka, ka mayila ya, ka pakihangu ya, ya kandia na rimbang, ka pabiara ya, dangu ya kandia meti. Mbu halana, ta ngalang paliambarunya, ya kaninda ba ta luri karianya i Miri Yehu Karitu, na handaraku pinu tana ya de. Mbu halana na hori hadana na kuaha na kapatang, nda na ngalang a papabiatanda la panjadi handaraku la nduma angu nda patau. Amin. Mala nda ta mbayang. Dou Miri Ala Ama ma la tamuna Miri ma i Miri Yehu Karitu. Hala manya ka Miri la patingirung na pulu pia kali panaung. Dan iwa nampa biatang malang pandulang lang go Miri. Dutung daki perma waru kama. Nimbila du la dalu ba palaku na luri na parama makahata antu. La tamuna Miri ma Miri Yehu Karitu. Amin. Angu mbuhanggu, pupuna la yana na pulu na padiha nda la rehi na yana. Ambu marumba du pa like, subscribe, dangu matawa ba ta pangalanya na padiha nda la rehi na yana la angu mbuhanda ambu nda mbadaka, atau na mapawai lai Miri dangu da marinjung la patanda ya Miri Yehu Karitu, kanadu nyita ba ta marengga pandulang la dalu ba ta bua baru ya na pulu Miri dangu angu mbuhanda lai YKB GKI TV. Matawa kana papurunda wai mangulu wai maringu welingu lai Miri Yehu Karitu.